Juthai, ani bumu Rondas Warisa, ani babani bumu Jogendra Warisa, amani bumu la Thaidi Warisa, ode ani nolai la Mahur Walaodisa, ode Gabaobo situ, ode ang dongba la Mrangso ha dongba. Gan khe la khajaba la ansa phrang ning khajadu, rajab maima bo grode khajadu, ode boni yaohon ha bede grode singer ha bede phaipma, uli grode kha bao pha bilaidu, ode yaohon ha ani lugurao jang contact mailai dada, bo Durga Puja ni bo Amai Maithima song ha, ang ora ha lugurao jang contact mailai ang ora gaba ba, rajab phaba. Ibu muluk khe, ibu habsao khe, ning ning khrip khe naisuma. Amai ning ning phirthi bubra, jing khrip ni ning buma bupha, o amai maithima. Boni yaohon ha uli ning jini Dimasa artist group rao jang uli ning masi maithai gadaini song baiguba, ora grode ang khe bo thibaba, ode ora bo uli ning ang gabakha, rajabphakha. Bo maithai gadai ha jing khajalainang jing bailai hana. Maithai gadaini bubli gadai ha khajalainang jing bailainang. Phai lugurao, jing khrip jang bailainang, phai lugurao, jing khrip jang khajalainang. Dini maithai gadai ha jing khajalainang, jing bailainang. Maithai gadaini bubli gadai ha khajalainang, jing bailai hana. Ode boni yaohon ha masi Dikhomon Unisan lyrics to nungba, bo Dima Raji song, bo khe bo ang bujang jang rajablaima thiba da, ode bo time maya dada busy jadada, ang hojang rajabba. Ibu jini Dima Raji, bisli majang du jini raji. Ibu ning jini hajai thani, ibu ning jini thorai thani. Naya nai thao sisi, dungya dung thao si. Boni yaohon ha ani video release jabani yaohon ha la ang asba thangkhabo grode lugurao ang khe grode mithithaokha, ode lugurao bo grode ang khe khajadao rikha grode kha uli risi, urban ang bo uli ning grode lugurao jang goron naikha bo uli ning khajadao kha ar gan bo blaikhala ar khaikhuplangma uli kha asa jadao, lugurao bren bo uli ning blai tu state ning bo uli ning khaikhuplang uli siyarao support khlaiyarao dong. Uli bo nang bo uli ning khajadao kha album jang bo baigo nang uli baodu grode blaikhade somai maikhade. Ode ani noh ha bo amai tu, ani dada tu, abi tu grode ang khe uli rajabaiba baigoba nang dada busu support khlaidu, busu uli ning khajadu grode ang baigoba khe nang dada. Ang bo uli ning kha, ar bo uli ning gdain gdain khaikhuplangma uli baodu asa jadu grode. Khrip bo lugurao bren bo blaidu state, baigophlang uli state, ang bo khajadao ladu. Ani duha upcoming phaiginyaba la magin jai dong. Masi abi Minakshi jang ang jang, bubu video jang thang jang baigo nang bo album. De masi jabukha ani lugu Mrangso ni Jolmotha Maibangsa, bo jang masi music slamai dong, music complete jayakho. Bubu uli ning gabang lai ning phainang, ora bo rajirao support nangma. Khrip juru laima nangma, jini gan baikhala, khrip rajirao khe asa du ang, hamjaonang sista khe. Ang rajirao ni masi message rima nangjaba, jing khe elei ning support khlaiphlang, nisini support maikhe se jing bo ar thangphalangma, ode blaikhala khrip rajirao bo uli ning baigophlang, elei gdain gdain album khaikhuplangma, gan khaikhuplangma, khajayarao dongkhala, odehe nisi khrip bo jing khe juru nang sista da. Ang bo asa jaladu. Hai, ani bumu Rondas Warisa, ani interview khe nisi bidi jajaokha, hamjaokha de like, share, de Newton Langthasa ni YouTube channel khe subscribe khlairi, de juthai.